Kanpanny eleksyon in ofisyelman konmanse. Mon santi mwan touse par sa lafors zenn, fanm e zonm ki'n reponn mon lapel pour koste. Nou tou nou konnen ki eleksyon e politik pa kapab kontinyen parey in ete oparavan. Mwan, mon pa fer politik saboule, politik divizyon e politik revanz. Sa kalite politik pou selman diviz nou. Divizyon pou afekte nou kapasite pour konbat nou vre lennmi. E sa se sa kriz ekonomik ki devan nou. Annou koste pour nou sov nou lekonomi, sov nou pei e sov nou lavenir. Se sa mon mesaz dan sa eleksyon. Koste! Linite, se leker nou paviyon.